Gaymei tingzin mei gayna ta asei ai mei video kasiamhmei hei kaling swna tina, sakhuang swmei aniu tuang national worker, aniu Zeliangrongmei tuang hin swna tat bam bammei sa, GG Robert tina CK Global, Global tuang TV channel khou kumna interview ganv khou sa kamei latkaeng khat khou tei ai tina sadaw lou nina mei video hei kasiamh tuang e. Asei khou rui, asei nganvna Zeliangrongmei tuang issue, Apei Rani rui, Professor Gangmumei rui, kumna the BP Panmei rui, heizumei, gayna leaders kanu zanc pan ngam mak leaders na kasiamh thau rap tu kamei khou tirina kahowna, Zeliangrong issue is within Naga nationalism. Mei hei kabangbi khou rui sa thau kamei lat khat the number 1 khou ai mei ti sa towlou rey ni tuang the. Kumla twna Zeliangrong issue khou asei taanv taanv bammei nac nunc guay biak thena kakhou salou nimei ganv khou na nai ti e. Kumla twna mei tuang ZUF tuang chapter tat makmei hu khou Naga nationmei tuang taanv khang twna taanv guang kamei Zeliangrongmei heizumei nac guay ta Shillong Accords guang kam mak khou rui na, before Shillong Accords, Zeliangrongmei nac nunc guay hei Nagamei nation khang twna, Nagamei freedom movement, Nagamei sovereignty khang twna kam kahow rap, NNC form sw rap khou rui kam kahow thau kamei thousand thousand se Nagamei pang gu swna sacrifice sw gaymei, volunteer sw gaymei hei Zeliangrongmei zat akhat mei nunc guay ta tuang sacrifices, mei nunc guay rui na volunteers lu kammei guay ta phau na kaun sw mana lung khang twmei tuang thiak sw sw nuhmei na kanu rui adik kamna volunteer swna, kanu rui adik kamna sacrifice swna, ri azu khou ni thailou khang the. Aniu tuang chakhwang swmei leader kazanc thu, ganv khat ganv nai na kum aniu thay lamei nganping kanu rui na, tabui tuang Nagamei nation khang talou kum bo. NSCN IM na mak ding chu Nagamei nation khang tan tan guang kamei. Kummei lat ni sa khang na. Kumla twna asei baihmei independent tuang pri, kumna ki the NSCN IM tuang pri, kumna ki the R tuang pri, U tuang pri, aniu ra bam khat si kabahmei kalam thu Nagamei tuang nation tan tatmei de. IM namei tatmei ke ti Nagamei nation de, U tian C ti Nagamei nation de. Kanu chwmmei latmei tu kanu lat khou sw ta kanu guay ti unity sw kang karam mo tu latmei de aniu rui na salou ni the. Kumla twna aniu ta sei hei Nagamei nation khang tan talou mak ki twmei lat thu sa nuhmei na. Nagamei nation khang apu apou kin khou rui na NNC khou azu ta guang ngan de. Kumna aniu kin khou nganvna NSCN IM khou bampu, K khou bampu, tabui khou bampu Nagamei nation khang na more than 10 years aniu guay tin anu tuang ngammei se contribute swlou kan de. Mei ta ti Nagamei nation khang tan talou mak ge twna sa nuhmei council, council e twmei thu sw di. Nang ra namei contribute swna, apu apou kin khou rui Nagamei khang contribute sw guangmei de, Zeliangrongmei nac nunc guay. Nang ra namei Zeliangrongmei nac khou contribute swna, Nagamei tuang cause khang. Kumla twna Zeliangrongmei ta ZUF hei, Zeliangrong United Front hei, aniu guay tuang kaikhunc tuang Zeliangrongmei tuang issue hei zay thau ta ni, apou le, apei le kaniw rui na taanv suakna kummei incomplete swloumei ta tei aniu guay zay thau da khang twna. Kaniw tuang motto tei asei ni Zeliangrong United Front rui na Zeliangrong issue is within Naga nationalism. NSCN IM ta aniu khat hei against swmei. Form sw rap tu khou rui na aniu guay tuang kaikhunc tuang lam na aniu guay dim khang twna form sw kamei ta kaniw guay rui han sw thau tuang ni tu. Han swmei lam khou kamei sa bammei tini ZUF ta tamei howna twmei lat thu khat nuh na. Zeliangrongmei NSCN IM ta baihmei fraction dang suang NNC ta the, NSCN IM le ke pat makmei ganv khou NNC ta the Zeliangrongmei nac nunc guay rui na kha gay liangmei. Kumna NNC luai tanmei tang sini NSCN pat da khou ni NSCN IM ta the Zeliangrongmei nac rui asei nganvmei kha bammei sin bammei tamei khou sw khou lai guay Zeliangrongmei tuang the. 1988 khou Khaplang le na kanei split swrap khou ruina NSCN IM commit phau rak pat ngam mana bammei ganv khou, Zeliangrongmei ram khou, 1992 93 khou ruina, khau la twna khou sw khalai la pat kamei azuh kha. Kapum kem khou, kaikau, kaipi khou, kummei ti tu Zeliangrongmei ram khou ruina azuh kha, Zeliangrongmei riphian guay ruina, NSCN IM tat mak khou ruina, rangkhat ta, Nagalim guard sw la twna tamai azuh tha la pat kamei. Widi yang de azuh tha la pat kamei. Tai phai lung rian thai mak khe, gay ka tu Noney district ma, Tamenglong district khou rui azuh tha la pat kamei tamai, khou sw khalai. Hei zumei guay tei thau tuang. Asei NSCN IM form swna, GHQ form swna, GHQ nai rey liangmei tian Zeliangrong ram khou. Asei phau nai bammei ni Zeliangrong ram khou. GHQ khou ni, Hebron khou ni Zeliangrong ram khou. Zeliangrongmei ram tiki contribute sw gay liangmei. Zeliangrongmei nac nunc tiki contribute sw gay liangmei. NSCN IM khou ni tau khou. NNC khou ni gay liangmei ku the, asei NSCN IM khou ni karam kadi phau, tii pat la twna asei hei. Nagamei tuang cause khou. Tat bammei pu ta. Framework agreement ta support swmei ki ZUF. ZUF in kanu ta han sw e na blame sw e. Tamai how ta pi zaeng ki. Kum thung cho tamai how ta mai. Han na sao. Ajito ruina NSCN unification form sw ni khou. Semamei tuang tamai nai bo NSCN IM khou. Zeliangrongmei tuang tamai sin di ke. Semamei guay Ajito ruina kamei hom phung bam kan khou. Zilke zaeng di lam, mei tawmei lam khou, Intangki forest lam khou ruina khat si nungai mak the, kanu cham nungai, leadership nungai mak chammei zaeng ruina. NSCN U Ajito rui form sw ta kamei ganv khou. Tamai azuh bo phung ta kamei. More than 200. Tamai na NSCN-U ta tabui lat sa na. Aleng ruina MNRF form sw ni khou aleng pak ta kamei, Tangkhulmei tamai dai zay ta kamei. NSCN-IM khou rui tamai phung ta kaning the aleng. Akho pak ta ni khou NSCN-IM khou mawmei pu akho ruina, sir akho ruina phung ta kamei ganv khou. Sir aleng rui phung ta kamei tamai guay ta ni nang count sw dai. ZUF hei lamei thu. Khoupum khou aplau guang ka rey ruina, 2005 kum ta kamei ruina Zeliangrong area khou, Khoupum area khou na tuang tax de. 12 arms, rifle, SLR si mai, AK, M15, di thot, padik tiatna phungc pat tuang de, tamai aruhna kanei. Nungba khou, Sir Chinnaoyo rui la dut dut ta kan the ta, kum thungc louna tamai. Sai Khoupum khou nai bam timei tamai ding the. Kaumei ta khou rih sw khou ti ti ding thek nimei tamai ding the. Zeliangrong ram khou rui azuh tha tamai la ta kamei. Kumna asei tabui zaeng ZUF ta tamai how twmei na sa bam kha. Atuang tamai sin la guang tangmei na. NSCN-IM sir arai bam bammei ganv khou Khoupum khou rui pripa guay tuang tamai azuh sw phungc pat kamei. Kamei la tamei, kamei tiloumei tamai sin katuang contribution sin la tang, la han mak ding e. Katuang khou tamai how twmei sa tuang. ENPO ta kamei sa ku bam thu tabui zaeng. Kanu kuan makna, Professor Gangmumei ruina rey khou ruina, Zeliangrong issue is within Naga nationalism kau kau bam ding the. Kamei swlou mana. ZUF ruina framework agreement ta support sw mak ki, sw khang sw mak khang mai ne. Taanv thu nang tuang taanv. Ai tin akai kaikhunh taanv ni tu pla di ke. Zeliangrongmei riphian ruina adauhna NSCN-IM ta against swna. Meic kai ta tu sa ngam mak lana, meic kai ta tu nang, nang dui, nang rana ta nang zuan tu lana. Asei NSCN-IM tuang house khou, nang nu guay tuang house khou, nang leader sa khat sw lana. House khou nang, Sir VS Atem, Sir Muivah, Zeliangrongmei nac nunc guay ta tabui zaeng kalam makmei zaeng swluai bam na cho. Zeliangrongmei tuang issue khou tin, Professor Gangmumei ruina, within Naga nationalism de na kau bam ning cho. Zeliangrongmei tuang issue, Zeliangrongmei tuang different, Zeliangrongmei tuang separate administration, Zeliangrongmei tuang homeland, Nagamei sovereignty phang makmei da khou phungc guang e ti tu, Nagamei tuang issue khang adih gam gay pla cho twmei lai keng nang sa ta na. Ajati ta swluai nuh mak ge. Kaniw guay tuang contribution ti nailou du dei, Nagamei tuang cause khou. Kapu kapou kin thu tini contribution sw guang namei nac nunc dei. Kummei zaeng swluai nina cho, kaikhunh taanv dim bam tuang na di ding cho, Sir VS Atem, Sir Muivah twna, nang kau dina cho. Kumna nang nac nunc, nang chana nunc, nang kai kaikhunhmei ta tamei how twmei twna sa tuang na. How twmei thu Zeliangrongmei tamei sin the, NSCN-IM ta asei ngana support sw bammei. Zeliangrongmei ram khou ri sin the phungpat nai tamei. Jadonang Brigade Zeliangrong ram khou, Nganping Battalion Zeliangrong ram khou, Huthrong Brigade Zeliangrong ram khou, Hebron Zeliangrong ram khou, GHQ Zeliangrong ram khou, Nagaland State khou tau tax ti dam ma ding the. Tamenglong District, Noney District tax tina makuat bam ding the sai nganna. Kangpokpi District chingmei, Churachandpur District chingmei, Zeliangrongmei tuang areas lungc bammei guay rina, Assam khou nai bammei hei zumei guay rina, asei ngan Zeliangrongmei guay rina tax tina NSCN-IM ta makuat bammei thu nang namei khou mana. Nang zaeng khat si Zeliangrongmei area khou talouna, authority members guay ta guak timei twmei zaeng, guay timei twmei zaeng, torture sw ta bammei hei nuh mak ge, Sir Muivah, Sir VS Atem twna nang zaeng khat nang house khou thau dingna sa tan chu ne. Nang ZUF ta han sw bammei nuh mak ding e. Akai kaikhunc lat dim hung naina, kanu kaphian bam latna de, kaniw ti Nagamei nationalism bang khou dena nang sa dei nu chuna ti. Kumna nang tamei howmei twna sa e, Zeliangrong United Front ta. Kummei tun tamei how bo. Anu tuang tamei e. Asei NSCN-IM khou ni Zeliangrongmei tuang tamei peyna nai. Tiki Nagamei tuang, Nagamei tuang cause khou de. Kum bam ngun du tu pla ding cho. Simamei pu di nang ta kum tuang kalop ni cho. General public guay tin hei sa namei na sin kapi naimei sin ni the. Nang kumna lat gayna sa rio. Gay khang leader sa khat twmei thu gay khang tu. Nang kai kaikhunc ta kapian da rio nang. Nang kai kaikhunc de. Nang lam phuploumei ram mei, Zeliangrongmei ram. Nang Dimapur khou lungcsuang hamh e. Simampu le rih thau damei ganv khou nang suai mana nang kai pak puni. Kum rio, nang kaikhunc de, anu lungc bammei. Nang na nunc, nang kai na nunc de. Nang chana nunc de, Zeliangrongmei tuang kaikhunc dim bammei. NSCN-IM ta khat si against swmei. Tiki tabui zaeng cho, ZUF ta NSCN-IM rui kap ni twmei hei de anu guay tu. Zeliangrongmei tuang cause tuang pari ra ta ni e tu tiki. Dingthing, dingthing na, Zeliangrongmei na cham ta ti katu na, ri ti sw tuang na. Tangkhulmei na ma ai seng zi kap khou. Tangkhulmei na kang kha kanei na de, Simamei na guangmei, Zeliangrongmei na nunc sin de ri sw ma. Anu IM tu sw ni na tapa mak ding e. Fifth round talk, sixth round talk, ZUF tuang, ta kai bam thet na, anu guay tin, aniu kaikhunc lam dim ta ni e, Noney District khou twna tapa pi ganv khou. Tat numei na nang mei du na tika bam khou tabui zaeng. Nang adau nai sini, Zeliangrongmei ram khou, Zeliangrongmei na nunc guay ta han sw dalou, han swlou da ri khou, Sir V.S. Atem le, Sir Muivah le, Sakhuang Shanumei le, aniu tin aniu kaikhunc taanv na tin anaina, mei complete swang di cho, kanu ta support sw tuang hamh mak di cho. Zeliangrongmei na ta swluaimei ri independent taanv tuang mak ding cho, nang house khou claim swna chuna, Home Secretary khou phung kangmei phau na, home khou nang sa na chuna. Zeliangrongmei na ta swluai nuh mak ge twmei lat sa mak ge, ZUF ta sa riu ne, NSCN-IM ta cham bammei guay ta se, Munrei Yang kanu ta swluai kamei ganv khou, where do you hide out? Nang kum thungc duk ta tuang, karau ti ti tho. GHQ commander Munrei Yang rau ti lapatna ti ti tho, phone swloumei zaeng swluai kamei ta. Nang sa na chuna, nang ri kam duang na, nang kaikhunc mei mansei. Kaikhunc mei, kaikhunc tuang problem na solve sw ni, kaikhunc tuang problem na nai e kaphiat ni, tu bammei na nunc guay ta, tamei how ta pi zaeng. Framework Agreement ta support sw mak ge. ZUF ta nang blame sw bam khou tabui zaeng. ZUF na Framework Agreement ta tabui support sw bammei nai bo. Apui apu support sw bam ning the. Even akai tuang family members phau sei, NSCN-IM khou ta bam ning the. Nang kai tuang, kutun ZUF khou ta bammei kaikhunc mei relatives azu NSCN-IM khou ta bam na. Tam ta bam ning the. Hei ti support hamh mang. Tabui lat sa bam na. Tabui lu suan bam na. Nation tuang cause tuang taanv ta, ne ti leader sa kha. Nang jati lung khou unity phungc guang hang sw o. Chwnchammei phungc guang hang sw o. Suri create sw mak khang sw o. Nang khat na ta sin ping pi lat ne. Zeliangrong khou chwncham lat cham na luk kha. NSCN-IM khou ta bam puni, NSCN-K khou ta bam puni, U khou ta bam puni, tabui zaeng chau Zeliangrongmei na ta kalam mak na swluai bam khang twna. Nang tuang house khou tei nang thau ding lana sa na, nang kau tamei bang khang. Ajati the kai howmei sumut kai di khou ajati ta. Akai khun thu bammei, akai khun Zeliangrong issue dim bammei na nunc guay ta. Mei ti yo ai duang na swluai ne. Kai howmei nunc de na nang media khou kau bammei khou tabui chu ne. Thau kai how na sw na. Dei tu e khou. Tiki thu mu nuh makmei. NSCN-IM ta ding thaumei, Zeliangrongmei nac nunc de, asei nganv, Zeliangrongmei kandih khou tilungc la twna, NSCN-IM ta makuat dam tuang de, nang lat la na sa e. Leaders akhat sui ti thu, chumna sa o. Nang ENPO tu sa puan bu lana nang kai kakhunmei ZUF ta nang sa kai bam thu tabui zaeng. Nang aleng de na tamei puan ta kamei ganv khou tamei howmei na nang kau dai house tau. Sa mowmei guay rui na sa khou rui tamei phungc ta khang khou. Tamei puan na mowmei nunc guay. Underground khat kasiam ta kan the tabui zaeng cho twna nang house khou kau dai. Azito rui tamei phey nai bu phungc ta kamei ganv khou. Azito tamei phungc ta kan the na nang kau dai. Nang sei kakaipouc, Zeliangrongmei na kakaipouc de. Aniu guay tuang tamei sin bam tuang di ke kanu guay. Nde aniu tuang tamei lang ngan se, aniu sin bam na tu sin lat na kaikhun kasiam de khou twmei ta, kaihowmei tu bam nang tabui zaeng nai na. Lat chumna sa khou. Leaders khat sui ti thu nang jati khang ding tio. Meic kai ram khou nang ENPO, Eastern Naga People Organization khang nang ding bu ding cho. Why not for your people? Nang mansei guay khang nang ding ngam mak bam tabui zaeng. Asei nganvna NSCN-IM ta Zeliangrong United Front ni khat si against swmei, U ta, C ta, R ta against swmei. Aniu Zeliangrongmei guay thu aniu tuang ram ngak puni, aniu tuang cause tat puni, aniu kaikhun lam dim puni, aniu kai tuang kaikhun tuang problem aniu rana resolve sw puni, aniu tuang futures, Zeliangrongmei tuang futures, Zeliangrongmei rui decide sw puni. Hei na de. Zeliangrongmei tuang issue, Tangkhulmei rui, Semamei rui na. Hei, Zeliangrongmei nang tuang guangmei kapa ni nai. Zeliangrongmei nang tuang futures mei khou tat ni nai twna. Ganv khat na rui decide sw nuhmei. Zeliangrong problem will be decide by Zeliangrong itself. Zeliangrong tuang futures, Zeliangrongmei rui kasiam puni. Zeliangrongmei tuang family problem, Zeliangrongmei rui decide sw puni. Hei khang de aniu tuang ko. Mei ta ku nang de na kaihowmei na sa bam tabui de. Sara rai de na pripa guay le na kamna na phungc pat kamei tamei azu tha. Nang rih luan azu sw thina NSCN-IM khou bam na sa o. Nang tuang contribution zauc khou. Achaeng sin rih patang lak ding e na IM khou. Kakhat ta sisi na sa khou tei tup patna sa bam nuh tuang de. Nang kakhat tuang sa bam khou tei ti tho. Mansei khou suaimei twmei. A khou ni suai dai de nai. Nang khou ni suai dai de nai. Kakhat ta kum khang e. Nang zat tui lun thay o. Nang na lun thay o. Nang kaina nunc guay lun thay o. Nang tat bammei tei Zeliangrongmei thin de. Nang ta ai condemn sw mak ge. Nang tabui zaeng ai ta condemn sw tuang twna. Nang tat bammei tei aphaan the ne. Ai khou tun Zeliangrongmei issue ta, ta bammei nang phaan the ne. Mei lungning nai bammei the, Nagamei sovereignty din phang khangmei, independent din phang khangmei, nang tuang ideology ti nai bammei the. Nang sei Zeliangrongmei hin ding ngam mak bammei pu tei. Nang thuan Nagamei hu, Nagamei khang nang kumna ding e na tazuangmei pu hu khou. NSCN IM kaihowmei de na nang muang khou rui pat dat puni ke zaeng khat mana zaeng khat nang thay dai. Asei nang, nang pu nang pou. NSCN IM pat mak khou rui na Zeliangrong tuang issue khang ZPC movement, prior to NSCN IM, NSCN form swmei sin 1984, na di ke. Since 1980 thu rui na ZPC movement ta thau bammei khou asei nganvna incomplete swloumei tei nang chana nunc, nang kaina nunc de taan ni twmei ta tamei how tamei, kum mak ge the, framework agreement ta support sw makmei. Adau kanai sin India tuang sovereignty, Naga tuang sovereignty tian taan ni ti thu phang hang taan tiu. Nagamei cham chun cham hang sw tiu. Aniu guay khat sini sovereignty, Nagamei sovereignty ta aniu khat sini against swmei, we are a part of it. Aniu guay tuang contribution ting kazauhlou pun de. Kumna asei ni apui apu akaina achai nunc guay Nagamei tuang sovereignty khang thu NNC ganv khou rui thauna tau phau Nagamei independent thu kaikhunhmei guay rui phau ding bam tuang de. Asei nganvna tiki thu nang kaikhunh, akaikhunh tuang lam hei asei dim ni ta bam ta tamei howmei twmei ti tu sa the, the. Zeliangrongmei ZUF tamei howmei, Zeliangrongmei tuang tamei de, Zeliangrong ram khou rui lapatmei de. Tiki nang sa nimei thu, MNRF, Aleng party, IM khou rui na phungc ta kamei tamei tei, Zeliangrong ram khou rui lapatmei tamei the, Akho rui phungc ta kamei tei, Zeliangrong ram khou rui phungc pat ta kamei tamei the, unification phungc ta kamei tamei guay tei, Zeliangrong ram khoumei tamei guay the. Meic nunc guay ta ti claim swna kai howmei twna kau de. Ai thu kai howmei e. Akai tamei tei sin bammei. Ai namei hei peyna sin bam di. Ai claim sw mak ding e. Elite command tat dat makmei tabui, tabui thu ni tamei lapat tuang de nang thay de. 94 khou rui na elite command ta kahowmei, 1998 khou rui na tat dat mak ding the elite command. Elite command thu rui tamei azuh phungc patna, paguak khou phay phungc patna, phungc pat mak ke. Zeliangrongmei ram thu MR kem kha khou rui la kamei tamei phay nai phay thum si. Hezumei tamei guay kum hunglau tuang daw nang phu pat ta bu dai. Simampu rui puan ta ngam nga ning the, Tangkhulpu rui Ukhrul ngak puan ta ngam nga ning the. Simampu puan ta mei thau tang gay khang. Zeliangrongmei ram Peren district khou ri sw khang puan ta kaning the. Nang tabui claim swna. Meic kai lun thayna, meic na nunc, meic na nunc lun thayna, meic zat pi lun thayna. Lungna, zai mu zai heng kai mak khang, sa chuina sa tamei ta tu leaders kau plat de. Chakhwang thu de nang ta, tiki meic lat sa bam theng, tiki nang ta chakhwang thu khang e. Nang ta bammei tei aniu guay tuang, aniu phaan the twmei, aniu tei lwmdai lwmna bam bam tuang e. Tiki nang meic lat sa tei thu, nang ta ai tin chakhwang twmei, nang ta thow thu twmei ai than. Meic lat salou nina ai. Nung ai makmei. Sa bam gay tiki amei kahak tei witness swna asei YouTube channel khou zauc tiki. Nang sa bam da tiamna, nang tuang tei ai how bi de nang. Meic lat sa riu, Zeliangrongmei na thu, kakai pou de. Ni sanai am phungdai thauloumei kakai pou e. Zeliangrongmei, asei nganvna, NNC form sw rap khou rui, Naga Independent Movement khang taanv than thaumei Zeliangrongmei tuang dam hei asei nganvna nai bam de. Zeliangrongmei tuang mansei guay rui na, Naga Freedom Movement khou nkhatna sini. Thingmei timei, even ZUF thingmei timei, kalam thu, kapui kapu kakai kachai guay. NNC khou tian, NNC, K khou tian, C khou tian, R khou tian, U khou tian, IM khou tian, Naga Freedom Cause khang lutna sei phau lai kachuam ong ngam de. Kummei zaeng rui na. Contribution peyna Zeliangrongmei tuang swlou kamei guay ta swmai khang sw riu, nang anei khang suang thu, tat kamei, NNC Shillong Accords tuang mak khou rui na, Naga Freedom khang twna, Zeliangrongmei na azuh thu asei nganvna ring bam gay di. Thei kamei azuh nai the. NNC ta de twmei zaeng guangna kapluai, kapluai, kapluai kamei ta tei nang, Tinggow khou, Nungba khou, Gokuakluang khou, Mukti khou guang kapluai kamei ta tei. Hei, tabui zaeng, Naga Freedom Movement khang e tu, akai NNC guay ta kapluai ta bam tuang cho, Mister Moipa, Sir Moipa le, Sir Aisak Tisisu le twna, Sir Hangsi le twna, nang thow dingna nang tuang voice raise swna chuna meic ganv khou ta. Nang kazauhna swluai ta bam nang chuna, nang kai kakhun mansei guay ta. Lat zauc chuina sa khou, gayna sa khou, meic lat kadilou nina, thungku the mei peyna sa latmei tuang nai puni kuaklou tiki, atuang concept khou swna, Zeliangrongmei na akhat swna na ai lat mak e. Sup lan lan mak e. Ai sin bammei azati tuang tamei de. Zeliangrongmei ram khou rui patmei tamei de. ZUF kahaw rap khou ni sin thaumei tamei. Zeliangrong ram khou rui patmei tamei de. Semamei tuang talan dui lou guangmei, Tangkhulmei tuang talan dui lou guangmei tamei thu tamei ne nung sinmei. Azati akai kakhun khou rui lapatmei tamei de ai form sw tau tuang de. Zeliangrong ling telou.